Good morning, church. Mailam tamnei. May God bless you all. Yang Kahwang amoiman mailam tamnei. And today I want to share something which the Lord has given in my heart and I have seen as a vision. Taowa hatüo Kahwang ngao me yaphan yange taowa ngao hunang mailam tamnei ni. Ata hanghipa himang ja leiya, ata hatüo haoya pei hatüo tao ngao hunang. 2 months back, I need to preach in the fasting prayer meeting which is conducted by our all family members. Tao lenyangpu hatüo lekeng i, lenyangpu lekeng wang me tao hatüo teman noksalan hatüo ki yope kemha sipu ipang me tao ata mangja hatüo ki mangkao. So I began to cry to the Lord, God, show me what I need to teach to the people, what I need to preach to the people. Tao Kahwang shishao te peiyange tao hatüo ki sap pe yopyangki, Kahwang nange ata nyüo tampa tao hanghe nang kahtalan tang me tao hanghe nyüolak, hanghe ngaolak tao üma shingpu yeje yangpe nang me yaphan yange tao hatüo ngaolak jingne nange nang ngao tam halak jingne ata nyüo tam ha shi yo. And I began to cry, "God, my words are not so powerful that can be transformed the people life and situation always being remain same. What's the reason? God, show me." Tao hatüo ki sap ne ükong wang yange Kahwang tang me, Kahwang shishao te peiyange Juhai wan hatüo ki sa leijeipu yenang, kahta tang me leijeipu yenang üni hatüo ki sa, teman-e hangke linlak hatüo ki sa yangpoi tao hanghe ngaolak shi sheyange hatüo ki Kahwang shishao te peiye yope wang. God, show me the cause why people are not able to be transformed in their life. Yange Kahwang nange ata hao tame hangte kahtalan leijeipu yenangpu tenyih te ngoi she. Nang kahtalan leijeipu yenang hatüopa Kahwang kahta she nyiklak kahta yenangpe mapu hatüo ki leijeipu yenangpu hanghe shi, hanghe paopinpu jingne she hatüo ker she hatüo paopinpu teman hatüopa üjing tao yame yopyangki. God began to show me when I was laying on my bed. Tao hipang me ata Kahwange haone ükong wang aope tao lam me lam yapei. I seen two group of people sitting together and having conversation. Taowa hatüo ki ling me lampu hipang me ükhong i hatüo ki imi jaja te conversation, imi jaja te tok teipu hatüo ngohyang. And they both were sitting in front of in the row. Yange imi hatüo ki jahei ja jan haowe tei shu jang ngao. One side sitting the very professional people, those who trust their mind. One side sitting are spiritual people, those who trust so much Spirit of the Lord. Kahta ütam ja yonge jute nalangpu me iya, manne yangpu okkesangpu hatüo jute nalangpu me ükhong ja yong okkesangpu shinge manpalan sot ütam jalan she taowa yaha üjao me tao kempoi, taowa yaha üjao me tao ngaopoi shipu yong nalangpu yaha üjao me nalangpu kahta ükhong ja hatüo ki imi ükhong ja janhao janhao tei imi tei ngao ngohyang. This side person, those who are sitting, they are so doctrinal people. They follow the doctrine and they believe the doctrine systems. Ükhong tao hatüo me sotpu ükhong ja yonge doctrine te hatüo ki ütinglak-e kempu. Taowa ütingpa ngaokeng wanglam me kempu ta taowa ngaokeng me hei kempu ta she hatüo doctrine te ütinglak yange kempu ütam ja ngohyangki. Second side people, they believe so much the Spirit of the Lord, hearing the word of God. Ütam ja hatüo ükhong japa ükhong lan ja yonge Kahwang saki te Kahwang ngao te yonge ütinglakpu ükhong ja imi hatüo ki janhao. And they both were quarreling to each other. They both were fighting to each other. That I am watching in my dream. Imi shange hatüo ki jaja te tei tipu, imi janhao tiyang sho jange hatüo ki iman jaja te ngao tok teiye yonge jaja te tei tiye hatüo ki tao mang me shin mang me hatüo ki. They both are, they both are quarreling each other, that I am right, they saying, I am right. Imi jaja te tao hei shupu te tao ngaopu shunangpu tao nyüo leipu shunang ja she. Jampa khong tao nyüo leipu hei shupu ja she imi hatüo ki yonge yoi te yoiye imi jaja te yonge tei ting hatüo ki tiye ngohyang. And what I seen, some kids are watching them. Some kids are like standing in front of the row and they are watching these two people fighting together, these two people group. Yange imi hatüo ki tilapu ngeyange nahalan hatüo kipu chilalan ütam ja yong yange imi te yonge leiye hatüo ki chilalan ütam hatüo ki lei. They are kids. Iya hatüo chilalan shipa te hatüo iman-e nahalan hei leipu nge. To watching fighting between this both group, they are not able to decide who is right. Yang hatüo nahalan leipu chilalan iman-e, hipa shupu shi iman-e decide ne meng yopu. Jampa hi shupu ki, jampa hi shupu ki ya imi hatüo nahalan lei iman khong tao ükhong i te leipulan ne yong mong nang neipu hatüo nge. They are so confused that I should be walk in the doctrinal way or I should be walk in the spiritual way. Hatüo nahalan yong nang neipu tao hatüo doctrine me ngaopu ngaokeng me khak shu nyüopulan pe tao kemlak ya, yaha üjao iman tao me ngaopu Kahwang ngao tao yaha me ngao pe shipulan pe kemlak she ima. Hatüo nahalan yong nang neipu ampu pei shupu ki imi ja ki shu ngaopu jingne hatüo ki nahalan nang neipu hatüo ki. Later, what I seen, this kid decided to walk on their own way. Yangpu ikum ne hatüo nahalane hang wo yeje imi pa jam lei me teman-e hatüo ki yoyo pei shupu lam hei ja kem sheyange iman hatüo nahalan iman pei shupu lam hei kem tei. God began to talk to me when I need to preach second day. Hatüo hipang me ata Kahwang ngaolak ükong wang. This both group of people could not bring any transformation. Yange hatüo ükhong i hang yo imi le sen na la yang pei me leijeipu hang yo yenang me transformation üpei pa hatüo ki imi. My dear leader and the pastors, God is speaking to me today morning. Tao tenyih hatüo me ngao hupa leaders woipalan neman te tao hatüo ngao ne. Wake up! Nang lao tao. Don't fight to the each other. Neman jahei ja te tilapu tang o. Because of you, us, we are fighting. Those who are new kids, they are not understand what way they need to go, and that's why they choose the way of adultery, they choose the way of the fornication, they choose the way of all kinds of addiction in their life. Tao jingne tenyih teman kaiye, anyo tenyih teman woipalan teman kaiye, mapu teman te leiyange nahalan mapu yoyo lam te hatüo ki kem me teipu ma ngohnang, ütam me phung ngai ngampu, ütam me chok ngapu lam te, ütam me yoyo pe shupu hatüo ki yo ngan ne hayamlan meng teipu teman ne wangnang chilalan meng. Do you know what we need to do? Nange shing ya teman hatüo tame hanghe linglak shi. We need to do according to Second Chronicle chapter 5. We are reading the verse 13, 14. Teman hatao i se ba bu da ba ngao da lei wan da teman ngi na. There it is written, when the musicians and the singers unite together in the one voice. Hatao Chronicles lai da lei wan da teman hatao ngi nang. Au ba kongki bung balan yang loka lei balan Kahwang ngao ngao balan iman au ba jam si chip ba jam yang. The cloud of the Lord comes down in that place. Yang mabu wangtang song mo bala Kahwang ngan hatao lan tang ngan. It says even the presence of the Lord filled the house of the Lord. Yang hatao nyu ching ma Kahwang ngan hatao nok mabu hatao teman. What it means, the musicians, those who are playing by their own strength. Hatao musician hang ye shi shi bu na meng a ma yoi wong ba hatao ki iman na kongki la ha wong yang loka lei balan. They are walking with the notations and everything, like we can say the doctrinal people. Yang a teman hatao ki lei nang mabu music yo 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 ba su kong balan ma ngo nang iman. And second, they are singers. Yang i su ba mi iman na lok balan. They both unite. Imi jam hatao ki i sa ti imi a sai ye mong ja na sai ye. The cloud of God comes. Yang hatao ka ding ma Kahwang ngan iman. The glory of the Lord filled the house, it is written. Kahwang mekti siwa bu ngan iman nok sa ma yang ye. Singers is who? Lok balan na wi si? This second group, we can say, who sing by the heart, it means the spiritual way. Hatao akung cha ma hatao da lei wan da iman na mong chang pan pa yang loka lei balan mo na. My dear Northeastern churches, if you want to see the transformation of God, unite with both of things together. Yang tao kai naman na hatao lei jai bu ngi hu bu na me ka ma tao ka na tai bu Christian ka da lan tao i hu bu. Mu lan mong cha na sai do cha na se ba sa yang naman au ba yong ya bai yong bung hi pak fe jam sa hatao naman lei jai bu hi ka. We need both things together. Tao kai tuman na hatao ka da i ya cha na sai hu. But understand. Yang ba tai tao ya sung ya la. What is the doctrine? Hang ye shi teman doctrine a teng ba? This is a belief system of a person who gets something revelation from the Lord and he created as a doctrine. He preached to the people, congregation joined together. Hatao doctrine si wa hatao nyawa lei balan iman hatao sai ya ya cham yang au yin Kahwang sa ki ngao ngao ya ba hatao ri na. Bible is the truth. Bible a teng ba Bible mo na. Nothing is greater than the Bible. Hang ye cha cha ba si yong bu a Bible hai mo nang cha cha. Nothing is greater than the word of God. Kahwang ngao dok ta cha cha hang mo ye nang ja. What the word of God says, we need to believe it. Hang ye Kahwang ngao ngao ya ba, hang ye Kahwang ngao ma ya fa nyang ya ba, hatao rai tu ma teng lak lak mo. My dear brother and sister, tell me one thing that I want to tell you today. Tao kan da tai ibu semnyu sem balan numan jam. In Kenya, if you go, there are a lot of churches are there. Their doctrine is that to remove clothes and worship, they are worshipping. Numan hatao lai bu da teman ngi nang Kenya se nyu jeng jang mo nang. Hatao nyu jeng ma au yin doctrine nyau balan mu ibu kai numan ni mo bak sa kong kam ku kong yang ata numan Kahwang da worship na teman Kahwang da yop la ka ja si bu jeng na iman hatao doctrine da follow na meng yang ngao yang da follow na meng yang iman hatao ke ni mo bak sa o kok ku ben yang iman worship na meng na. They also bring this doctrine from the Bible itself, from the Word of God. Iman wa hatao wa Bible ma mu hatao doctrine na lai yang mu hatao Bible ngo nang. Many false teachers and many false prophets are coming. Mabu yo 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 bai su bu kia tawa hi pa chai, tawa hi pa chai, Kahwang ngao ngao pa sa. Mabu hatao ki bai glak si bu hatao false teaching hatao nyau lai bu mal yong hatao bai rak sa ki hatao atak rangai. One church I have seen in the foreign, they're saying that the pastor is standing on the pulpit and said that, "My dear brother and sister, eat the grass in the ground, you will be blessed." Ani tem hatao foreign katong mu iya mo nang pastor boy ba cha mu tao kan bu ka ta lan numan hatao katong mu ngai bu hung ha bu na meng ka man numan na mo he man la ka ja si bu jeng na nyu hatao pastor ngao ngao bu pastor ngao kiang ha ka pha bu jeng na iman boy balan hatao mabu ni halan ba hatao katong mabu hung ha bu lan ngo nang. Will you eat grass? Nang hatao hung ha la ka? What you need today? Nang atini hang yi bong bong shi? Understand Bible is the truth. Tau kai tai tau ya nang sing ya la ka hang yi shi Bible ma teng ba saki Bible na nang ngo nang. Doctrine always not right. Doctrine hatau ngau kiang ha hi pak fe ma khak su bu nya nya ma. Over spiritual pastor also saying that yesterday night God showed me, "Eat the grass and you will be blessed." This is also not right. Yong ha nak lang bu ani yong hatau spiritual hatau ba Kahwang ngau ngau ba ai si yang pastor ja nang hatau ke ngau yang menyak emang menang hatau hung hak ngi mang ki nang hung hak pun meng menang mui ma la ka ja si pun meng menang ha la ka. But it should be basis on the Word of God. Yang boy hatau wa teman Bible bai ya panyang teman yang. And that's what you are the children, those who I have seen in the vision, you are not able to decide what is the true way that I need to be followed. Hatau jing na nangan na ha jan yang bu jing na nang hatau akhung i yo menang hatau ngau jing ngau phan jing yang nang ye leng ok yang au yi ba ateng ba au yi ba ateng ba hatau ya yo bu jing hatau na ha le na tai bu ki yang yu yi bai ke su bu lam ba ma a tai bu ki hatau. But today I will give you some guideline from the Bible. You are able to understand what's the truth. Yang ba tau hatau ma ya phan yang tau hatau achang ha Kahwang ngau Bible apong aleng hatau chu pha bu nang. Are you confused? Nang hatau ma ning nai bu ngo ya? Who is right? Au yi shi? What should I follow? Tau au yi ba ateng ba, au yi ba hatau ba bai tau au yi ba bai tau fal wei lak shi hatau nang ma ning nai bu. Spiritual way. Ya ha a chau lam he. Doctrinal way. Ya doctrine ya kau kam me. Community trying to force. Yang a community ya hatau akhung hatau nang tau wei bu la. People saying this is right, that is right, that is wrong, that is right. Yang a kata teman hatau ba su ku lak, ha ba su nang ja, ha ba su nang ja, ha ba su nang ja ngau phan jing. Whom I need to hear? Au yi ngau ya ok lak si teman na? You hear John 16:13. Tau kai nang a au yi ba ngau ya ya ok ba nang mong jang nung nai bu nong mo bu na meng ka ma John 13. 16:13. 16:13, John 16:13 da nang lai dau. You read this verse with me, my dear brother and sister. Tini nang hatau wa nang mong nang Bible app yang nang hatau ok bu na meng ma nang hatau da lai ya John 16. Apong 16 aleng 13 de. It says that when He, the Spirit of truth. Hatau Bible ma nya nya ngo nang, hatau John lai apong 16 aleng 13 de lai wa na nya nya ngo nang. But He, when the Spirit of truth. I au yin ateng ba ma hatau ya ha a chau i ateng ba ya ngo ya bai. When He will come, He will guide you into the truth. Hatau ya ha a chau ya ngo bu kata lan Kahwang i ya ha yu lak yang hatau kata da i Kahwang a chuing lak yang hatau ba ateng ba i. He will not speak by His own, He will speak what He hear from me and tell you to you. I yang yi ngau lak yang bai nang hang yi ateng ba jai hatau i. Whom you need to believe? Au hi ngau da nang? The Spirit of the Lord. Tau kai teman hatau ya a chau ateng ba Kahwang sa ki da teman. Sit in the prayer and pray to the Lord. God, what's the truth? Show me. God is ready to show you guys. Tau kai nang Kahwang si sau da ba yang, Kahwang tang da ba yang nang yop na kumang tau. Kahwang ateng ba seng ya lak mong chang, ateng ba seng ya lak ya ha chu dai nang. A te ya kai yang ateng ba nang au tam pa sa nang. Kahwang si sau. In the last days, we need an individual relationship with God and His Spirit. That's what we can understand what's the truth. Akam ba hipak teman jing na hatau mo nang. Hatau akam ba hipak ma teman Kahwang phai teman ni ja relationship, personal relationship hatau yalak teman jing yong bong bong yang nang. Hatau kai nak si Kahwang nang nang yong teman mo nang. Ateng ba seng lak hangi ba khak su mo. The Spirit of the truth guide you into the truth. Tau kai ateng ba Kahwang ya a chau kai nang da ateng ba nyu ngau teng nyu lam nyu ra bui. When we read 14 verse, au ba teman hatau 14 verse le ya ba, verse 14 da le ya ba. He will glorify me. Iya nang üyin jao tamlak. The Spirit of the Lord always loves to give glory to the Jesus. Hatüo Kahwang Yaha Üjao-e hipak phei me teman tangpa Iya jao tamlak jingne nang. Hallelujah. We believe God is going to touch your life today. Tüokhei tao ütinglak üte nang tenyih nang na Kahwang-e chun. From wherever you are watching, God is hearing your prayer, my dear brother and sister. Nang ampu nyu jeng me nang ngohya pei Kahwang nang ütingpa nang shing hupu ne meng me nang yoptüoh, Kahwang-e tenyih nang na janglak. Try to hear God's word. Tüokhei nang Kahwang ngao jai na nang tüoh. Try to hear His Spirit. Nang Yaha Üjao jeng jailak jingne nange kumang tüoh. He will tell you what is truth. Yang hatüo Yaha Üjao kaiya, yang nang me ya ütingpa shing kaiya nang te hatüo Yaha Üjao nang te ütingpa nyüo tam phalak. Second guideline, how you will be know that is truth. Yang issue pa guideline me nang ütingpa hangke shingpa shi. When the Holy Spirit comes in your life, aope nang te nang üyin te Kahwang Yaha Üjao peipa, your heart started to convict against the sin. You don't want to do the same things which you were doing. Nang mongjang ne hanghepa nange ünu ling ngohya pei, ünu ling ngohpu yejun hulak, yang nang aope hanghepa nang ütingpa shi nang shing okya pei, yang nang me Yaha Üjaopa ya pei nang kem ngohpu ünu lamnyu te nang nyi sa yekem hulak, nang hah ngohpu ünu hah yang nang nyi sa yehah oklak, nang hatüo ünu te nang lei yelei hupu mongjang nang te peilak, hatüo nang mepu ütingpa Yaha Üjaopa pu hatüo ngohnang. My dear brother and sisters, tao kana taipu seng seng pala, I believe tao ütinglak-e tai nang, today God will do something amazing when you are sitting in the presence of the Lord and praying. Tenyih nange Kahwang shishao te peiyange nang yoppu ne meng me Kahwang nang. What is the truth spirit? You can feel it and you don't want to do the sin what you were doing before. Hanghe shi ütingpa Yaha Üjao shipu ne meng me tüo, nange ling ngohpu nyi sa hatüo ünu te lei yeyi hupu mongjang peipu, yelei hupu hatüo nang te Yaha Üjao üting me pa tüo hatüo nang. Whether it is church, whether it is you, my dear brother and sister, when Holy Spirit comes, He transform you as a new creation. Aope nang te Yaha Üjao peiya pei, yang aope nang ütingpa Christian nang yahya pei, hatüo yapu kaiya nang nang üyin ne kongkempu üyin üla ne nang ne menge tam oklak peipu, yang nang üyin ne üsa ji üsheiya üla ne nang Kahwang linge tam oklak, nang me Khrista aope ya pei nang üyin te yaha aope ya pei hatüo yapa nang üla ne linge tam oklak. You will be never same. Nange lenyang kun nang üyin kih aopu ja ke yengoh oklak. Transformation comes in the church. Church people also started to be get transformed. They started to be have more spiritual prayer. They started to be have remove all kinds of infirmities, all kinds of sin. They will be glorified to the God through their life. Hatüo kaiya nang üyin lei jaipu ngilak, yang nang aope hatüo ütingpa lam nang ang tayongpu lam te lei yiklak, yeyiklak, yang hatüo kiama kiama taipu nang nyu ngohpu leilak, nang taipu yum nok leilak, hüyange church hatüo yukam jeng lei ngailak, hüyange nang kongkempu lei khan leiyange kongkempu üshei üla ne nang lei tailak kha. Understand one thing: which place transformation not coming, people remain same, all kinds of sin being happening, and people become the earning source. In the last days, God told me that's gonna be stopped. Tüokhei tenyih teman-e hatüo ütingpa shinge yahlak ngohnang hüyange aope Kahwang menme she yange nang, Kahwang menyüo yange nang, hatüo pheileipa lam, pheileipu lam nang, aope Kahwang men junya pei, hatüo üsheiya lak-e tamlak hatüo üte shao te mo, shao tan te mo üte Kahwang saki me hatüo haoyang ngohnang. Awake, church, awake, churches, all the churches. I'm saying that because I seen through the open eyes what's going to be happen in India coming days. Tüokhei teman-e laotüoh, teman shi ngohpu Christian lan teman laolak yang, laoyange teman-e ütingpa shinglak jingne teman kemlak yang. Hanghe hatüo India kahtok te hanghe peilakpa yaphan ngoiya pei üte hatüo pongkemo üte hatüo himang haoyang ngohnang. Cry before the Lord, tear out your heart like a David and pray. Tüokhei tenyih nang hatüo David üyin yoppu kih-e nang üyin Kahwang shishao te peiyange nang mongjang pei nang yoptüoh. Repent. Nang mongjang lüppu pei nang Kahwang tangte peitüoh. Ministry is not the earning source. Teman ministry lingpu, teman shaoshanpu, teman-a hatüo pheileilak jingne lingpu ministry yeje. This is not for this earning only. Teman hatüo pheileipu ja li-a teman hatüo ministry linglak yeje. Serve truly to your God. Nang ütingpa Khrista jingne nang hatüo nang toi she lingtüoh. Say like that, if I will be hungry in that land, I'm ready to be hungry for the Lord. God is going to bless you. Kahwang shishao me nange, shi nyüoyange, shi nyüo ngohpu lak she taipu ne menge me nang, shi nyüopu phei nang Kahwang shaoshalak jingne nang kemtüoh. Say, whatever trouble comes, Lord, I'm ready to be with you. Hanghe nang te shaoshi yalepu peiya pei hatüo hipak me Kahwang tao nang phei kemlak-e sheyange nang jinghei jappu phei Kahwang shishao te kem. Very hard situation coming over India, my dear brother and sister. Again and again, Holy Spirit told me. Yonge shaoshi yalepu hatüo India kahtok te peilan ngohnang sha. Üte hipak phei me hatüo sha ngaopu hatüo yelakpa hatüo ngao. People will struggle for the bread. Hatüo kahtalan hatüo sha hahlak nük ja jingne shaoshilak kahtalan. Why this all being happening? Hangne hatüo khongküm-a hatüo hangne üta ngai. We not walk as the God desire. Teman Kahwange mongpu kih teman yekempu jingne. We make ministry as an entertainment purpose. Teman-e Kahwang shaoshan pei sheyange teman-e wowenpu ja li-a teman-e Kahwang jingne teman shaoshanpu ja ngohpu jingne. When we have time, we didn't try to preach the true gospel where people life will be transformed, they will turn from the sin and come in the kingdom of God. Teman phei hipak ngohpu hipak me teman-e ütingpa Khrista jeng teman-e yenyüopu jingne mapu kahtalan tüo phei te lei yekemki. That's why this hard time coming. Hatüo jingne teman tangme hatüo pei ngohnang hatüo shaoshi yale. Now the true people of God will begin to pray. Tüokhei sha-a tenyih ütingpa Christian kahta hatüo kahta ütam hei yoplak jingne ükong ngohnang. God telling to me, Kahwange ngao ngohnang. My dear brother and sister, many people might be rejected you. Tüo ken taipu nyanao jenaolan kahta ütam-a nange reject ne menge yenok. God has chosen you. Hüyangpoi Kahwange nang li ngaipu ngohnang. No one can stop the God's work. Kahwang saki-a, Kahwang üngan-e aopu tine yoklak, lan-e yoklak. You might be like a Samuel, very small person. Ao shingpu nange hatüo Samuel üyin ja li-e nange ngohnang pei. But when you are faithful in your work, what the God has given, Hüyangpoi nange lingpu hanghe Kahwange nang te phaya pei, hatüo nange hatüo me khakshu i nange lingpu yangpa. God will talk to you. Kahwange nang te ngaolak. Even God can reveal the situation of the temple, the situation of the people over a small boy, why God cannot talk to you? Tüokhei Kahwange hatüo Samuel nui haopu, Kahwange hatüo naha te haopu kih-a nang te hatüo Kahwange nang te ngaolak ngohnang nang i khakshu Kahwang shishao. Let's pray together. Tüokhei teman te-a tenyih teman jam she yoppha. Let's pray with me. Tüokhei üphei jam me nang yopkei. Keeping this verse, John 16:13. Nange hatüo John üpong 16 üleng 13 nang ya. Nange hatüo mongjang nang ang ya. Do today what the Spirit of the Lord talks to you. Tenyih nange hatüo Kahwange nang mongjang ne ngaopu ne mengkema nang hatüo ke nang kep te ngang ya. He will lead you and guide you. Iye nang te woikelak yange nang te nyüo tam. Don't confuse. Nang aopu confuse hatüo mong ne meng tam. Carry what God has blessed you in your life. Nang üyin hatüo hanghe Kahwange nang te moiman yapei hatüo nang junya. The Spirit of the truth Hatüo Kahwang ütingpa saki, yaha üjao ütingpa hatüo junyah nang üyin. will guide you into the truth. Tao hatüo kaiye nang üyin te nang hatüo ya puikla. From wherever you are watching, close your eyes. Let's pray together. Ambo nyuijing men nang ngoya pe moilan ngoi ke yang. Let's pray. Moilan jang. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Almighty Jesus, we pray for this loving brother and loving sister, oh God, in the name of Jesus. Lord, let you talk to her, let you talk to him, this young youths, oh God, Lord Jesus, that they may understand, they may be not remain confused in their life. The Spirit of the truth may guide in their life. The Spirit of the truth may guide in their life. Hallelujah. Let their life will be transformed in Jesus' name. Hallelujah. Karama setia, khadege nama setia, laraba khadege athere. यीशु मसीह के नाम से, let it be the blessings of the Christ may come over his life. Let the transformation of Christ may become over his life. Lord, I pray for this young brother and the sister, those who are in front of me and beside the screen. Lord, I pray that let her heart will be transformed. They may not go again and again the same sin. Let they will be transformed and used for your glory. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. May God bless you, and please share this video to the people and keep subscribe our channel that people may know the truth. Next video, I'm going to tell you how do you recognize the false prophecy and the false teachers. Moilan te moiman ma yang moilan hatüowa sharing jai jai nang sepalan te moilan sharing nang si yang subscribe me ya moilan te yang nang hatüo moiklak ki pang man yu hangke teman-e shinge yahlak ütingpa hatüo false teaching hei true ütingpa shing nyüo leipu hatüowa hangke teman-e shinge yahlak tao hatüo ya yang peilak tao kei me moilan hatüo jai yahlak jingne tamta ta ke sa jai te moilan te.